Поэзия, кыдз удав мича ныв, пыр менӧ кипылӧтны вайӧтӧ. Мыччалӧ, мый ме эг эшӧ адззыв и мый ме эгӧ на сьылӧт. И вот ме адзза: сказочнӧй сук вӧр шумитӧ пыдын, кыдзи море, думайтӧ ассис думаэз кодкӧр и пырны тэнӧ дынас корӧ. Ме адзза ыббез, адзза паськыт мыс и видз, кӧр сія мӧдӧтчана, и ва, кӧр сія йыӧн оз кундісь, а серебритӧ чужӧмбана. Талун мийӧ локтімӧ Архангельск посадӧ, татісь визыв морттэз лӧсьӧтісӧ коми-пермяцкӧй кывлӧн чужан лун кежӧ гажа мероприятие. Коми рыт вылын пасӧ чулӧтны быдкодь мастер-классэз. Пыралам да видзӧтамӧ, кыдз нія этӧ керӧны. Бур лун! Бур лун! Миян гӧссез! Пантажа. Талун пӧ тіян коми рыт? Миян талун коми рыт, талун ми шаньгаэз пӧжавны татӧн пондамӧ. Да миян мастерицаэзным сэтчин вовсю ни стряпайтӧны. Да печкыны эшӧ миянӧс пондасӧ тані велӧтны. Но мыччалатӧ, велӧтны пондатӧ? Корам, корам, локтӧ, пырӧ. Горсӧ вонтім, сейчас шонасӧ сковородкаэз и пондам шаньгаэз пӧжавны. Гӧссез тані пыр воктісӧ, шаньгаэзӧн сейчас пам вердны. Но-ко, кин меным пас отсавны? Кин, но-ко, самӧй лютыс? А вон Мария Васильевна не отсавны, да. Чуть, вот и, вот и 40. Ой, это сейчас. Вон сметана, брат, сутыш. Сейчас, значит, Мария Васильевна скажет, потом ты её понад. Считай, считай, считай. Тэч, Мария Васильевна. Ну-ко, мы кошуны. Господи, благослови. О, Господи, благослови, я шаньга шовна. Чӧскыт во, чӧскыт во, дарыма. Ӧні жӧ мунӧ декада коми-пермяцкого языка. Вот миян эта понда и быдӧс. Они чего там? И ті эта лун кежӧ пондітӧ пӧжавны тупӧссез, коми-пермяцкӧй шаньгаэз? Да, крупянӧй шаньгаэз нія шусьӧны. Коми-пермяцкӧй крупянӧй шаньгаэз. Тупӧссес нія мӧдікӧсь, нія начинкаыс абу вевдӧрас. Сія просто тупӧсь. Да, начинкаыс абу. А то кужӧны быдӧнныс. Пожалуйста. Деревенская, потому что быдмисӧ деревняын, он деревняын. А тійӧ кинсянь велӧтчитӧ? А ме веа и мамӧсянь. Но, а мыйись керӧма няньыс, тестоыс? Тестоыс. Каждӧйыс керӧ разнӧя. Можно и йӧв пуктыны, масло, песок, сов, дрожжи. Мука. Ну и, конечно, пизь. Комиӧн кыдз шусьӧ. А ведь ме кольцо пуктыны. А вевдӧрас можно пуктыны, да. Керӧны разнӧй начинка. Кин керӧ картошкаись, кин керӧ крупаись. Ме вот кери, ячневӧй крупа пукті. Сэтчӧ пуктіссьӧ сметана, кольть, сов, песок и всё, и крупа. Я тебе там рымач, вон. Только вот лучше меня тут будет пожиже. Рымачан, рымачан. Рымачан. Ме честно висьтала, эта мастер-классыс ме понда колана, сідз кыдз гортын тоже сулалӧ гор, но ме ог пӧжась эта горын. И вот Татьяна Захаровна бура мыччалӧ, кыдз колӧ керны тестосӧ, сувтӧтны, кыдз колӧ вот этӧ сюсӧ тоже сувтӧтны. И кыдз горас правильно пӧжавны. Ну, ӧддьӧн чӧскыт шаньгаэс, и гортын тоже, ну, ме думайта, понда тоже пӧжавны и понда сійӧ. И давайте пешлам. Вай ми пешлам. Таня, вот. А тэ мыйӧн тэчан? Давайте, вот, тэч начинкасӧ. Подожди. Ӧддьӧн чӧскытӧсь. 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 Миян аслам быдӧс: сметана миян аслам, кольть аслам, мӧс аслам. Вот. На, на сёй, сёй. Тэ да невестаыс, жӧник сайӧ петан да, жӧникыт висьталас: пӧжав меным шаньга. Саша, пыр пӧжав Артёмыслӧ. Каждӧй асыв шуӧ: пӧжав шаньга. Учӧтик кагаэс. Ой, кытшӧм чӧскыт, чӧскыт, чӧскыт. Ӧні точно понда каждый день пӧжавны. Ну, ковӧ видзӧтны бура, чтоб не сотчис. Нет, ковӧ видзӧтны. А нет, я не еду. Поочерёдно. Мастер-класс сэтшӧмӧс первый год только ми проводим. И вот корим таун учӧтик челядьӧс, эмӧсь и ыджытжыккез, но татӧн местаыс етша, огӧ тӧрӧ, веӧтамӧ, кыдз колӧ шаньгаэсӧ пӧжавны. Удырасӧ челядь тэчӧ. Ну-ка на, тэ вот. А что, самӧй учӧтик? Кутки окна. Вот, давай ми пондам веӧтчыны, тэ паньӧкнас тэч. Менӧ вот эзӧ веӧтӧ, дак ме ачым веӧтчи. Ачым ме веӧтчи. Потому что бабвӧ да мамвӧ одзжык некӧр вӧі веӧтны, нія пыр уджалісӧ. Нія мунісӧ, нія одз-одз мунӧны. Уна тэчан, не уна. Одз мунісӧ уджавны, мамӧ фермаын уджаліс, мунас одз-одз, ме сійӧ асывнас ог адззы, баб миян вӧі ӧддьӧн бур. Вот бабным миян вӧі, быдӧс керис. Кыдз нія любитӧны, донтӧны этнӧ крупянӧй шаньгаэсӧ городскӧйес. Неважын вӧісӧ гӧссез и Москвасянь, и Пермсянь, и вӧі даже француз. Дак французыс ошкис да ошкис этнӧ шаньгаэсӧ. Некытӧн пӧ сэтшӧм чӧскыт шаньгаэс абу, кыдз пӧ Карпов посадас. Миян мастер-классыс: не только шаньгаэз ми таун пӧжамӧ горын, но тӧн и вот таун эшӧ миян мастер-класс, ми велӧтамӧ печкыны. Вот кӧдна миян мастерицаэс кужӧны, велӧтӧны не только челядьсӧ, но и миянӧс. Ме, например, печкыны ог куж. Вот менӧ татӧн пессисӧ да пессисӧ, велӧтісӧ, кыдз колӧ печкыны. Но, конечно, эта ӧддьӧн сьӧкыт удж. Но нывкаэс, ме думайта, велаласӧ. Ну, не только челядьыс велӧтчӧны, но и взрослӧйес тоже, мукӧд, не быдӧнныс кужӧны печкыны. Вот тоже охота велӧтчыны, вот велӧтісӧ, велӧтчӧны и взрослӧйес печкисьны. Ӧні не только вурун печкам, а вурунісь гӧрдззам, понгӧнісь гӧрдззам. Понгӧнсис жӧ вӧлӧм ӧддьӧн шонытӧсь и ӧддьӧн полезнӧйӧсь. Бергӧтлыны чӧрссӧ колӧ ӧддьӧн чожа. Только если он бергӧт вовремя чӧрссӧ буржыка, всё, сія орас. Ми Альбина Васильевнаыскӧт решили рытнас ӧксьывлыны клубын, решили ми велӧтны печкыны. Менӧ велӧтіс печкыны Аня. Печкимӧ рыттэзӧн. Жӧник сайӧ петі деревняӧ. Керны вӧйним. И жагӧникӧн велалі. И понді печкыны. Печки сначала вурун, потом жагӧникӧн пон гӧнісь печки, гӧрдззи сэтісь тепись, варежкаэз. Магазинісь унажыксӧ босьтӧны, но эта эд воӧ, кыдз висьтавны, природнӧй, сія воӧ полезнӧй, эта вуруныс. Ну вот варежкаэсӧ ӧні новйӧны, тожӧ вурунӧвӧй носоксӧ да мый да. А челядьыс ӧддьӧнсӧ озӧ ни. А вот и озӧ и печкыны велӧтчӧ ӧддьӧнсӧ, и озӧ и печкӧ. Кыдз вот шусьӧ, печкан да мый да, тоже сійӧ печкансӧ кӧть тӧдӧны, а вот чӧрссӧ, наверно, озӧ ни ӧддьӧнсӧ тӧдӧ, что сія чӧрс. Для чего сія, да ведь, чӧрс? Мый понда сія, ну, кыдз сія, ну вот, даже нимсӧ мукӧдыс озӧ тӧдӧ, что сія чӧрсӧн шусьӧ комиӧн. Всё-таки оз ков вунӧтчыны важсӧ. Он тӧд, кытшӧм ованыс воас эшӧ одзвань. Может, сія ещё пригодитчас бура. Язык сійӧ оз туй янсӧтны песняэзісь, обряддэзісь, уджись. Сія быдӧс ӧтваын воӧ. Но миян коми-пермяккес, нія тоже неоднородные. Мийӧ, например, иньвенские коми-пермяки, а иньвенские коми-пермяки, если сідз видзӧтам, нія эшӧ янсӧтчӧны нёль группавӧ. Так что мийӧ южные иньвенские коми-пермяки. И даже если босьтам, например, Они, миян Аксёнова, Тимина, нія уже немножко мӧдкодьӧсь. Даже вермасӧ воны ударениеэс мӧдкодьӧсь, кыввес вермасӧ мӧдкодьӧсь воны. То есть сія каждая территория немножко аслас. Особенность, кӧр висьтавӧны не только мортсӧ, а сідз полностью родсӧ висьтавӧны. И вермасӧ висьтавны даже сідз, кытшӧм родісь сія воис, например, Макаров Люда. Сія, допустим, Ивановна, а родыс нылӧн кӧркӧ вӧма, дедыс вӧма Макар, и сія родыс сія и мунӧ. Или меным, например, вӧлі ӧддьӧн интереснӧ, кӧр шуасӧ, допустим, Кирилл Гришика. Кыдз мужиквӧн ним, а на самом деле это женскӧй. То есть вот сія эм особенность, да. Ме челядьлӧ обычно шула сідз. Если мортыс тӧдӧ не ӧтік кыв, сія воӧ ӧддьӧн развитӧй, ӧддьӧн богатӧй. Чем унажык мортыс тӧдӧ кыввесӧ, унажык тӧдӧ культура, традиция мӧдік народлісь, сія воӧ более образованнӧй, наверно. Листоньки шумят, да листоньки шумят, да шумят и гремят, шумят и гремят, да шумят и гремят, да ванёшу бранят. Ванёшу бранят, да ванёшу бранят, да жонеца велят. Жонеца велят, да жонеца велят, да рад бы проженюсь. Рад бы проженюсь, да рад бы проженюсь, да достаточек нет. Миян эстӧн ӧддьӧн, ну, дорйӧны, донтӧны коми-пермяцкӧй кывсӧ, коми-пермяцкӧй миян культуранымӧс. Быдкодь мероприятиеэз чулӧтам, кӧдна тоже, конечно, ну, направитӧмӧсь вот именно, ну, сохранение коми-пермяцкӧй культура вылӧ и мый эшӧ висьтавны. Ну вот, оламӧ, баитамӧ, сьыламӧ, ӧксямӧ. Быдваын участвуйтам. Быдваын участвуйтам. Мирас, кыдз бы, мыччалам асьнымӧс. Шаньгаэс готовӧсь, воктӧ, ӧні кӧ сетам. Пызан сайас. Окап нымӧсь. Окап нымӧсь. Этадз гажӧн коми-пермяцкӧй кывлісь нимлун паръятӧны уна деревняэзын да посаддэзын. Февраль 17-ӧт лун Пермскӧй крайын шуӧм коми-пермяцкӧй кывлӧн лунӧн. Но ай мамыс нелӧм да эз кывзы, эз сетӧ горӧдчыны кыв. Коли асьным пӧ олам некывза, огӧ сетӧ пӧ тэ сайын ныв. Коли асьным пӧ олам некывза, огӧ сетӧ пӧ тэ сайын ныв. Желайта быдӧс шудсӧ тіянлӧ да гажсӧ, чтобы сьӧлӧмын вӧлі шоныт, а коми языкыс чтоб эз вунӧтчы некинлӧ, ась пыр сія горалӧ и лэбалӧ. Талун миянӧс татчӧ ӧктіс Андрей Никифорович Зубовлӧн, тӧдчана коми-пермяцкӧй гижисьлӧн, юбилей, кӧда бы вӧлі талуння лунӧ, ноябрь 25-ӧт лунӧ. И тырис бы Андрей Никифоровичлӧ 120 год. Гажажык, комиэз, олӧ, шогсьыны, бӧрдны оз ков. Кулӧмись некӧр эд полӧ, некӧр оз кус миян лов. Быдкодь адззылім шогӧттэз, жалейтісь некин эз вӧв. Вунӧтам сійӧ, кыдз вӧттэз, шогсӧ мед нӧбӧтіс тӧв. Некӧр шоччисьӧм эг тӧдлӧ, кошшим ми пыркыным пыр. Смевжыка, комиэз, ветлӧ, миянӧс аддзисӧ мед. Пондам ми смевжыка овны, миянлӧ шог абу шог. Дугдам ми лёккезісь повны, лёккезлӧ асьным ми лёк. Гажажык, комиэз, олӧ, кытчӧдз высинныт эз быр. Миянлӧ гажыс и колӧ, лоас ась гаж олан пыр. Сія пуктіс ыджыт пай коми-пермяцкӧй литература зорӧтӧмын. Чужисӧ медодзза произведениеэз, кӧдна вӧлісӧ вынаӧсь, литературнӧйӧсь. Нія керисӧ учебниккез уна, и быдӧс сія вӧлі коми-пермяцкӧй кыв вылын, чужан кыв вылын, кӧда сэсся пондісӧ велӧтны школаэзын челядь, это ли не бур, это уже не ӧддьӧн бур и ӧддьӧн вына. Эшӧ меным сьӧлӧм вылӧ, что нія чулӧтлісӧ сэтӧн коми рыттэсӧ. Нія вӧвлісӧ нылӧн, шуам, мукӧдыс экспромтом, висьталісӧ: ӧксям пӧ и керам, чулӧтамӧ. И ӧксьывлісӧ, и кыдзкӧ и темаэз сэтӧн нылӧн аддзисьывлісӧ. И нія сэтӧн жӧ пуксьӧны, кинкӧ отсалӧ гижны кывбур, мед сія лоис сэсся сьыланкылӧн, сэтӧн жӧ музыка керӧны, сэтӧн жӧ велӧтӧны кывбурсӧ и сьыланкывсӧ, и сэсся ӧтлаын сьылӧны. Вермывлісӧ сэтӧн жӧ кыдзкӧ ештыны частушкаэсӧ сьывны. И, конечно, оланыс йылісь висьтасьны, оланыс йылісь баитны. И ӧксьывлісӧ быдса заллэз. Етша оліс, но керис быдӧс и унажык, мый колис бӧрсяняс, и мый ӧні ӧддьӧн колана миянлӧ. Менам медодзза произведениеэз, кӧдна ме коми-пермяцкӧй кыв вылын лыддьӧті, это вӧлісӧ Михаил Павлович Лихачёвлӧн, Андрей Никифорович Зубовлӧн, Валериан Яковлевич Баталовлӧн, киннэз менам вӧрзьӧтісӧ сьӧлӧм, и сэк ни менам думыс лоис, что гижны коми-пермяцкӧй кыв вылын, сія поди кытӧнкӧ сьӧкыт, а поди вермана. Но думайтлі ме эшӧ, что вот кыдз нія аддзывлісӧ сэтшӧм бытшӧм кыввез, мед пыртны асланыс произведениеэзӧ, это ведь кладезь. Вот мый нія сійӧ вермывлісӧ керны. Айыс ыджытжык, баитӧны, что айыс ыджытжык прилагал усилия, мамыс, что сія эта керӧма. Ну, мама, может, более продвинутый выпуск. Да нет, продвинутый же. Нет, просто это крестьянка, ну просто вежӧртіс, наверное, что ну, я качала на учёт часть, что особенно немножко способности. Видзӧті быдӧс газетаэз, мыным ог ӝог газетаэз, Калининском, ещё «Парма», «Ленин туй вылӧт», вот кытшӧм номеррез сохранитчӧмась, быдӧс музейын видзӧті, было вышкытано, вот именно это, кӧдна велӧтчӧмась и вӧлӧмась студенттэз педучилищеас. Вот где-то что, 32-й годас ме общежитиеас эг ни ов. Олі дядя ордын. Дядялӧн керкуыс вӧлі Синий мост дынсянь веськытланяс, река мӧдӧрас, а паныт трактсӧ Андрей Никифоровичлӧн керкуыс, кстати, ӧнӧдз сулалӧ, ті мукӧдыс тӧдат, да? Кӧр сійӧ босьтісӧ, сотісӧ библиотекасӧ и паськӧмсӧ. Гортӧ лэдзча уроккез бӧрын, сэтчин Андрей Никифоровичлӧн керку дынын сэтшӧм бипур ыпӧтӧ, сотчӧ. Висьталісӧ, что это пӧ Зубовлӧн книгаэз сотчӧны. Сія туй вылӧтяс мунны некинӧс эз лэдзӧ, быдӧннысӧ индісӧ улица мӧдӧрас. Дядя керку дынӧ, тротуаррез вылӧ. Ойбыт паськӧмсӧ сотісӧ, бумагаэсӧ, книгаэсӧ, и некин сэтчин абу. Зубов один из талантливейших, образованнейших для того времени морт вӧлі. Нія лоисӧ сэтшӧм годдэзӧ, милям сэтшӧм творческий мясорубка, чтобы неизвестно, кыдз бы мийӧ и сэтшӧм обстоятельствоэзын, некин оз тӧд. Андрей Никифорович Зубов, сія и чужис Кудымкарскӧй районын жӧ, а ме тоже Кудымкарскӧй районісь ачым. Вот. А кыдз филологлӧ меным сія ӧддьӧн матын. Ме тӧдсаси сы творчествоӧн эшӧ школаын, и менӧ пыр дивуйтіс сія, кыдз сія коми-пермяцкӧй кывсӧ кужӧ пыртны аслас творчествоӧ. Сылӧн сэтшӧм строчкаэс, вот нійӧ лыддьӧтан и сералан. И кытшӧмкӧ, думайтан, сідз коми-пермяккес пӧ вот этадз и баитӧны. Ми быль ӧксямӧ ӧтамӧд коласын, и ӧтамӧдӧс кыдзкӧ видзамӧ вожжиэзӧн, и сералышны вермамӧ. А вот сылӧн творчествоыс сэтӧн и сералӧм пыр, и горзӧм пыр, и самое важное, что сія ӧддьӧн уна гижис оланыс йылісь, кытшӧм коми-пермяккеслӧн оланыс. И меным сія, конечно, сійӧн ӧддьӧн матын, а эшӧ ӧддьӧн матын сія меным аслас творчествоӧн сійӧн, ме аслам творчествоӧ немножко шынь серӧмсӧ тоже пырта, кыдз сылӧн эмӧсь ӧнжаэс. Вот менам тоже эм рассказ, тоже ӧнжаыс йылісь. Коми-зыряна озӧ вежӧртӧ, мый сэтшӧм ӧнжа, мый пӧ сія сэтшӧмыс. Но коми-пермяккес сійӧ вуджӧтісӧ кыдз «что-то», но сія совсем не сідз, сія не «что-то», сія не «это», сія мыйкӧ сэтшӧм, кӧдӧ мийӧ быдӧнным думайтам и вежӧртам ӧтамӧдӧс. Дак вот, Андрей Никифоровичлӧн натьтӧ творчествоыс сэтшӧм и эм. И шынь серӧм пыр, и синва пыр, и просто олан пыр, и сія пыр адззӧ простӧй мортсӧ, труженик, кӧда уджалӧ миян коми-пермяцкӧй му вылын, кӧда кужӧ и гажӧтчыны, кӧда кужӧ и сералышны, кӧда кужӧ и горзыны, кӧда кужӧ овны и уджавны. Оліс бы сія ӧнӧдз, натьтӧ бы миян вот писательскӧй организацияыс вӧлі ыджытжык, натьтӧ бы унажык миян вӧлісӧ пантасьӧммез, натьтӧ бы мийӧ унажык вежӧртім ӧтамӧдӧс, натьтӧ бы мийӧ унажык керимӧ, гижимӧ, сьылӧтім ассиным мусӧ, ассиным коми-пермяцкӧй кылсӧ. Вот мылякӧ менам ассоциацияыс эта писатель йылісь, сія былись коми-пермяк. Конечно, ӧддьӧн бур момент, что нылӧн олісӧ пыр квартиранттэс инькаыскӧт. Ны квартиранттэс, нывочкаэс, благодаря им, кыдз шуӧны рочӧн, мийӧ ӧні тӧдам, мый сэтчин, кыдз сія гижис, кытшӧм сылӧн вӧлі семьяыс, кытшӧм сія вӧлі педагог. Мийӧ бы ӧддьӧн уна ӧштімӧ, если бы вот нія сэтчин эзӧ олӧ. Вот, сійӧ мӧді висьтавны. Но, конечно, вот правильно тэ висьталан, что сія миян коми поэттэз коласын сія кытшӧмкӧ ӧддьӧн чувствительнӧй и светлӧй самӧй. Вот можно сія югыт, да? Вот сідз можно висьтавны. И вот кӧр этӧ воспоминаннёсӧ тоже лыддьӧті, ме представила, кыдз это 37 лет токо сылӧ вӧлі. Сэтшӧм сія вӧлі талантливӧй, и кыдз это сы керку одзын, вот это вот, кӧр лыддьӧті именно воспоминание, сія студентка, ны жӧ нывочка. Педучилищеыс пӧ сійӧ колун вылӧ ма кӧ. Сія уже в возрасте не вӧлі, не вӧлі. Не педучилище, а сія студентка, это же сія адззыліс, что вӧлі студентка. Да, да, да. Сія, значит, муніс вот эті увті, вот сэтчин синий мост, сэтчин кежӧ, сэтчин, что сэтшӧм вӧлі костёр. Вот ме специально ветлі и думайті, кытшӧм местаын сія костёрсӧ интересно сотісӧ, сэтӧн кузя сулалышті, ветлӧтышті. И кыдзкӧ менам петісӧ сэтшӧм, ме не поэтесса, а для сценария просто, не для печати, и для узкого круга, и для сценария. Вот менам сэтшӧм кыввес петісӧ, шогмисӧ даже без этого, без черновика. Вы где-то что, ну, эдӧ судитӧ только, ме не поэтесса. Ну, я тоже не поэтесса. Бипур ӧгралӧ зубыт биӧн, и сёйӧ паськыта небӧг. Хозяин нылӧн лоас вийӧм, и орас сылӧн олан век. И биыс гӧрд, и вирыс гӧрд, ӧгралӧ эта синнэз одзын. Сорласьӧ ӧтлаӧ и сьӧд. И сьӧд быдӧс, и сьӧдӧсь отир. Ой, коми зонӧй, Питю Ӧньӧ, и горзӧ муыс ӧнӧдз. Югдӧтін туйсӧ коми мортлӧ, ась позорам да оз ӧш. Радейтін вӧрсӧ, юсӧ, горттӧ, и иньтӧ, мамтӧ, ассит край. Мыля жӧ эзӧ тэнӧ донтӧ, и лыйӧм вӧлін дзик вӧркай. Тало Андрей Зубовыслӧ тырӧ 120 лет. Вот. И детская Коми-Пермяцкая библиотека готовит вечер. Вот. Менӧ корисӧ нылӧ отсавны, вечерсӧ лӧсьӧтны. Ме одзжык не ӧддьӧн уна тӧді сы творчество йылісь, вот, а ӧні лыддьӧті биографиясӧ, сылӧн вкладыс миян литератураӧ натьтӧ медыджыт. Андрей Никифоровичлӧн вӧлі гижӧм медодзза пьеса. Медодзза пьеса миян коми-пермяцкӧй литератураын. Вот, но сія пьесаыс кытчӧкӧ ӧшис. Сія вӧлі сувтӧтӧм миян театрын, вӧлі сія мыччалӧм Свердловскын, сэк вӧлі центрыс Свердловск миян, а не Перем, сія годдэзӧ. Вот. А кытчӧ лоис рукописьыс, ме думайта, что сійӧ сотісӧ. И ме понда лоис сэтшӧм открытие, что сія кадӧ, 20-ӧй годдэзӧ, 30-ӧй годдэзӧ, кӧр вӧлі быдлаын неграмотнӧйӧсь отирыс, эзӧ тӧдӧ, рочӧн эзӧ кужӧ баитны, не то что мыйкӧ сэтчин гижны, мыйкӧ или эшӧ лыддьӧтны. Нылӧн вӧлі сэтшӧм уровень. Нія мунісӧ медодзас, можно висьтавны, вот, чтобы сія кадӧ керны учебниккез, керны азбука. Да ме ог тӧд, нія вӧлісӧ геройез, ме думайта, что геройез асланыс кадӧ. Мортыс пыр велӧтчӧ, сія кувтӧдз велӧтчӧ, да кӧр мыйкӧ аслыт вильсӧ осьтан, дак сія пыр мыйӧнкӧ отсалӧ тэныт сыбӧрын гижны. Нежным именем Питю Ӧньӧ окрестила тебя семья, а высокое предназначение вознесло до Парнаса тебя. Честным именем Питю Ӧньӧ с озорством да едкой строфой стал ты в Парме заметным явлением и возглавил поэтов строй. Только жаль, не доцвёл, Питю Ӧньӧ, распустившийся твой катшасин. По навету познал посрамление и упал, полон творческих сил. С чистым именем, Питю Ӧньӧ, остаёшься ты в сердце моём, ведь твоё незабвенно творение, как и доброе имя твоё.